Труппаын 10 ворсысь. Медся томлы 18, медся верстьӧлы 45. Искусство радейтӧны ӧткодя. Та вӧсна и ворсӧны окотапырысь, сьӧлӧмсянь. Спектакльыс коми мойд подулын. Коми народные сказки. Сказка первая. Осьминогая собака. Быд актёр ворсӧ аслыспӧлӧса, и весиг инвалиднӧй креслӧ абу мытшӧд. Ксения Потолицына 10 во нин петкӧдчӧ сцена вылын, шуӧ, театр отсалӧ бурдӧдчыны. Мы ходили, искали. Ми водзын ветлім велӧдчыны йӧктыны коляскаӧн, тӧдмалім театр йылысь, воим медводдзаысь, и со ӧнӧдз ми тані. Водзын ныв омӧля сёрнитіс, и паметьыс омӧль вӧлі, а ӧні сійӧ дзик мӧд морт. И збыль, Ксения бура сёрнитӧ, ветлӧ сцена кузя. Артистъяс весиг залкӧд удитӧны ворсны. 13 воӧн, мый уджалӧ театр, унатор вежсис, шуӧ режиссёр Марина Афанасенко. Медводз пӧ йӧзыс эз примитны, эз кӧсйыны гӧгӧрвоны татшӧм водзмӧстчӧм, а ӧні отсасьӧны, пӧся паныдалӧны быд спектакль. У меня еще есть задача. Менам мог — петкӧдлыны видзӧдысьяслы, вайӧдны наӧдз, мый эм мӧд мир, и сэтчӧ вермас веськавны быдӧн, быд здукӧ. Некор он тӧд, мый тэнӧ виччысьӧ аски. И мый быдӧн вермӧ овны бура, вӧчны, мый сійӧ кӧсйӧ. Дзоньвидзалун вылӧ видзӧдтӧг, вермытӧм морт корсюрӧ вермӧ унджык дзоньвидза дорысь. Быд петкӧдчӧм вӧрзьӧдӧ видзӧдысьяслысь сьӧлӧм, овлӧ, мый и синва петӧ кодлӧнкӧ. Я просто в восторге от этого всего. Ме сэтшӧм рад тайӧ постановка аддзылӧмысь. Кажитчисны сэтшӧма мойдъяс и йӧзыс, мый дасьтісны тайӧ спектакль. Тайӧ сэтшӧм сьӧкыд удж. Ме чайта, тадзисӧ ме кужаськӧ петкӧдчыны. Вермытӧм йӧзлӧн театр республикаын дзик ӧти. Ворсӧны юркарса «Октябрь» кино да шойччан шӧринын. Та кындзи петкӧдчӧны конкурсъясын. Ӧні со гастроли кындзи ӧтпырйӧ дасьтысьӧны Пермын конкурс кежлӧ. Мунасны сэтчӧ мартын.